म काई बोले वाळो छूं। वा, वा, वा। ओंदुर एक बेटा समान छूं। हा। ओंदुर हाते माय सिको हो मनक्या छूं। वा। अन सिकरो छूं, उजी काई सिको कोणती, उजी काई बणो कोणती। हवे नी। ओंदुर हाते माय बण जाई, काई केरो छूं। हवे। करतानी, वा, शांत चित्ते ती भजन सांभळ रे छ, वा, तम भी, वा, सांभळ रे छो, जेर बदल धन्यवाद। हा, याडी, कलो मत करो। दसेक शांत चित्ते सांभळो। तमने सग सांभळाव, फक्त मस्त गप बेसो तम दसेक। मावला, मावला, मस्त सांभळा। शांत चित्ते ती सांभळो। वा, वा। हा, जसो जसो हमने बोलतो आहे, वसो वसो तुमने बोले पटायेर प्रार्थना कराचा। हवे नी। अतरा केतो कार्यक्रम में सुरुवात छ। वा। हा, मस्त रीजो या जरा। मस्त। हा, मस्त बेस। हा। ठीक आहे. कसो भजन सांभळे छन छंदू। वा, वा, वा। सकेर माते पदर छ। लो मत आप, रे दो, रे दो। हवे नी। तम ले लियो, मत लो, रे दो। हवे। हा, पालोक ती मारन भजन सांभळ रीजो। हवे। हा। वा, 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 वा। गाडी वाला रे। गाडी तारी जोगे ती, जोगे ती। थोडा, थोडा रे तारो अभिमान चले गेलो गलगे ती। थोडा, थोडा रे तारो अभिमान चले गेलो। ए गाडी वाला रे, गाडी तारी जोगे ती, जोगे ती। थोडा, थोडा रे तारो अभिमान चले गेलो का। थोडा, थोडा रे तारो अभिमान। ए, तारी गाडी ना। वा, वा। ए बिया। बोल। चार करोड ज्ञानी, 4 करोड। ए बिया। पाटी लगा तानी। बोल। गाडी अंग छोड ज्ञानी, गाडी अंग छोड। वा, वा। कोण पकड कोणी येऊ कोरा रा, गाडी वाला रे, गाडी। थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो ग लागे। थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो ग लागे। ए, गाडी, गाडी ना। बोल, बोल। 4 करोड ज्ञानी, 4 करोड। ए, पाटी लगा तानी। बोल, बोल। गाडी अंग छोड ज्ञानी, गाडी अंग छोड। कोण पकड कोणी गोर। थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो का। थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो का। हो। ई कोण सो बोल रो तू? लारे रो कोण सो छो? हा, ठीक छ। काई तार नाम क बापू? हा, तार नाम काईच क? कैलास शामराव राठोड, हिपनाळी टांडा। हा। ये हमारे बापू सदा। हा, ठीक छ। 11 रुपया, धन्यवाद, धन्यवाद। हा, काय? बरोबर, बरोबर। हा, ये नवीनच छ नी। हा, ये हमारे बापू साहब सदा। हा, शांत, मस्त बेस, नवीन बोलू जो। हा, मस्त र। हा, ये हमारे बापू साहब सदा 11 रुपया, धन्यवाद, धन्यवाद। चालू कार्यक्रम में सुरुवात। हा? काय जोड? थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो ग लागे। थोडा थोडा रा तारो अभिमान चले गेलो ग। तारी गाडीन चार रोड। वा, वा। तारी गाडीन चार रोड। वा, वा। हा, पाटी लगातानी गाडी आंग छोड। हवा। पछ ये गाडीन रोडे कतरी छ बा? वा, वा। ये गाडीन रोडे कतरी छ? कतरी छ? हवा। पछ ये गाडीन चार रोड छ। वा, वा। कतरी रोड छ? चार रोड। चार रोड छ। हवा। पछ आपण गाडी ले जावा छा। हा। वो गाडीन काई रच? हा। पाटी। वा, वा। काई रच? पाटी। पाटी। हव नी। पछ बोर्डर रच। बोर्डर। वो बोर्डर पर देखतानी गाडी छोड दीने तो गाडीन पकडेनी। वा, वा। जर बोर्डर आंग जायेर किदे तो। हा, तो पकडेवाळ हुबे छ दंडा ले। पण जु ये गाडीन चार रोड छ। हवा। पहिल रोड कप्पी छ। हा। दुसर नी। वा। तिसर व्यांगम। वा, वा। अन चवत, हा, कप्पी। वा, वा, वा। कतरी रोड छ? चार रोड। चार रोड छ। हा। जे माई ती व्यांगम रोड छ नी, व्यांगम। हा। मालम सोंदून दोन दोन केरे जे दोन पूछ। व्यांगम रोड कुणसी? अन एक छ पिपीलिका। वा, वा, वा। पिपीलिका रोड छ केन तमने नी कदाच, हमने नी कदाच, म कळान दे दूचू। हवा नी। जेन पिपीलिका रोड केरे छ नी, वा, वा, वा। किडी, किडी, किडी। हवा। एक जर किडी बाहेर निकळी, वा, एकच जर किडी बाहेर निकळी, हवा, तो एकेलार एकेलार जसो रेल्वे काई चालच, जो चालच हो। वसो किडीर धार चालच। वा, वा। पण वेंडे मकोडान कळेनी। हवा नी। घर मांडेर। हवा। कत मांडच ऊ? मांडच खेते फटार माई। तास सोड दच फटा माई। हा, पचाव थाकाले आलो, परच कर ले जाव घरे। ये वडी ती टांडरो आवाज। वा, वा। डबरा लेले। हा। टर्र, कोसारी घर तोडताड कर ले जाव। तोड। जो तमार हमार जीवन छ बडा। वा, वा। जरा मस्त रीजो। मस्त रो। हा। हसाबे ती रो। चार दिने जीवन छ। वा, वा। साधु संत के, हा, आने की वाट कौन, जाने की वाट कौन, वाह, वाह। शिव कौन, शिव का कपाट कौन, हा। देह लेकर भागे कौन, सपने में जागे कौन, धरनी को धरे कौन, कौन में कौन समाए? वाह, वाह। इतनी बात नहीं ओ मतो। आ, आ, ओ। वा, वा, वा। आयेर बी वाट छ, हा, तो जायेर बी वाट छ। वा, वा। पण येर वळख करणू लागच। लागी। ये वाते करता धणी करणू लागच। हो। ये वाते करता, हा, धणी करणू लागच। बोलो कोरी, जेरांग लोक हुबरेच देख, हिसाबे ती बोलेस। का? काई किये लोक? ये टांडो मारच। धाशीस कतेन। कसे? हवाल कोजे वाते। हा, ई जो टांडो केरे छा नी, हा, कासारपेट टांडो, हा, ई टांडो मारो छ। टांडो। अरे, ये बेटे को बाप छ। टांडो तारोज, पण पामण घणे खराब छ। छेनी रे। पामणाच तोन जता रे जको। हानु काई छेनी। हा। पण ये बेटा को बाप छ, वा, वा, वा। येम भाई छ, हा, येम कोई मामा छ, कोई फुफा छ, कोई मासा छ। वा, वा। बरोबर छ, कोई मोडाप छ। हा। ये वडी मारी याडी छ, वा, वा। ये वडी भेने छ, हा, ये वडी मासी छ। वा, वा। कसो भजन सांभळ रीजो। हा। जेना मार भेन, हा, गर्भेती रच। वा, वा। जेना काई मांगाचा आपण? हा। काई मांगाचा? तोन मालम। भगवाने हरते कराचा। वा, वा। ए भगवान। हा। जर मार भेन जर गर्भेती री तो काई मांगाचा? हा, बेटा। बेटा मांगाचा। हा। जर छेळी जर एपडेनारी वे, हाव, तो बकरा। तो बकरा। तरत पिसा केन। हा? हाव नी, जल्दी वच पिसा। तो बकरा। गावडी जर एपडेनारी वे, तो केलडा। तो केलडा। का कतो जल्दी आवते ना म्हणू केन। पुरो भेसी जर एपडेनारी वे तो वगार। हल्या का मांगानी? 1500 न कोई पूछेनी वोन। हल्या का मांगानी? हा, ओर भाव छेनी नी। वोन कोई पूछेनी। कतरा फरक छ। हव। येतच येत कतरा फरक छ। वा, वा। साधू संत के, याचसाठी केला होता अट्टाहास, हव, शेवटचा दिवस गोड व्हावा. वा, वा, वा। करतानी भजन को। बापे रे उपकार रे बेटा। बोल। फिडली, फिडली रे। वा, वा। याडी रे उपकार रे बेटा। फिडली, फिडली रे। ए बाबा रे उपकार रे बेटा। फिडली, फिडलीरे।हा, हा, हा, याडी रे उपकार रे बेटा। फिडली, फिडली रे। ए ना उमिना रे बोजावटाई। वा, वा। किडी जतन वर भेटे नाही।बोल।ए बिया। वा, वा। ए ना उमिना रे बोजावटाई। बोल, बोल। किडी जतन वर भेटे नाही। ए बापे रे उपकार रे बेटा। बापे रे उपकार। उपकार र बेटा, हा। फिटेनी, फिटेनी। वा, वा। अरे याडीरो उपकार र बेटा, फिटेनी, फिटेनी। फिटेनी, फिटेनी। वा, वा। हा, 9 महिनारो बोजा वटाई विये तो, हा, ई याडी छ। वा, वा। जतन जर किदी विये तो, याडी। याडी छ रे। हा। पण ई बाप काई छ, वा, वा। याडी काई छ, हा। ई तमने न हमने समजरो कोनी महाराज। वा, वा, वा। बरोबर छ? हा। अरे जना, हा। आपण याडीर पेट्याम वेते, हा। जना आपण याडीर कोट्याम वेते, वा, वा, वा। जना काई किदे, हा। आपणे करता याडी काई किदी? वा, वा। निंदाणेन गी र भडा। हवनी। याडी? चमक गो काई? म चमकोनी। हा। मोडर तू काय पेलोटेच काई चमक्यानी। काई को मको दचक गो। जना याडी निंदाणेन गी, वा, वा, वा। घरेर वावरेर, घरेर निंदाण वेगो। हा। याडी दुसरेर खेतेम निंदाण काढेन गी र। गी महाराज। अन मालकण बाईन की। हा। ए बाई, ओ। पाट्यार बदल दी पाट्यात येत। वा, वा, वा। पण हा। शेरांग मन निंदाण काढेन जाऊ छु। हवनी। केन याडी, हा, की। की र। वा, वा। का? हा। की मार छोरा घर छ, हो। हाव। म खेत्याम छु। वा, वा। जर मार छोरान भूक जर लागरी विये, वा, वा। तो कुण वळकिये, हाव। कुण देखिये, वा। तो छोरा घर रोरो विये तो, हाव। याडीन पनाव हाव। खेतेम फुटच। हाव, हाव। जना याडीन कळच, हाव। के भा, मार छोरा रोरो छ। वा, वा। जना मालकण बाईन कच, ए बाई, हा। ई पात रेगी जको होटान काढीयू। वा, वा। पण मन जायद, मार घर छोरा रोरो विये, रोरो विये। ई उपकार विये तो हा। बापेर वा, वा। आणि याडीर छ। शबास। अरे ढावलो करन रोयवाळ विये तो, वा, वा। याडी छ। हवनी। गचप, गचप, गचप गोदडीम आसू पुसन रोयवाळो विये तो, बाप छ। बाप छ। हाव। कभी धूप, हा। कभी छाया। छाया। हाव। खुदा की लाठी हा। आवाज नहीं देती, वा, वा। नहीं जागत सोती। हा। साधू संत एक जाग के, आई म्हणजे काय असते, आई म्हणजे दुधावरची साय असते। वा, वा। अरे आई म्हणजे काय असते, आई म्हणजे लंगड्याची पायी असते। पायी असते। वा, वा, वा। त्याला जोड नसते महाराज। हाव। ई याडी छ। हाव। पण कती कती देखरे छा। वा, वा। याडी बाप कोटार माई छ। हाव। बेटी बेटा हा। कूलर फॅनेम छ। छ महाराज। हा। हवनी। उजी घरेप लकन छ। वा। मातृ छाया। पितृ छाया। पितृ छाया। हा। कुत्र्यापासून, हा, सावधान। वा, वा, वा। हनु घरेप लकन छ महाराज। हवनी। तो आपणे करता काय, अरे बाप बाई भरो विये। हा। बाप कष्ट किदो विये। वा, वा। पण बेटान नोकरीन लगायच। वा, वा, वा। आज बेटान नोकरी लगायच। नोकरीन लगायच महाराज। वा, वा। उपकार तमाम भूलगे महाराज। हाव। बाप विठ्ठल याडी रुक्मिण। पुंडलिके रे पंढरपूर। ए बिया, ए बाप विठ्ठल याडी रुक्मिण। वा, वा। ए पुंडलिके रे पंढरपूर, ए बाप रे उपकार बेटा भिडेरी भिडेरी। उपकार बेटा भिडेरी भिडेरी। बाप विठ्ठल छ, याडी रुक्मिणा छ, अन पुंडलिकेरो पंढरपूर छ। पण तम हम पंढरपूरेन जावा छा। पहिले दर्शन पुंडलिकेर वच। वा, वा। जेर बाद, हा, पांडुरंगेर वच। जेर बाद पांडुरंगेर वच। वा, वा। पछे एक जाग संत के। हा। आई माझी मायेचा सागर। वा, वा। दिला तिले जीवन आधार। आई वडील माझे थोर। काय सांगू त्यांचे उपकार, जीवनाच्या वाटेवरती किती असू त्यांचे आधार। आई माझे मायेचा सागर, दिला तिने जीवन आधार। तडप जावे उन्हात, रग रग द्यावे रानात. बोल, बोल। आलीस माझ्यासाठी. वा, वा। तू कष्टाच्या घामात कधी मिळेना मुठभर घास. बोल। कधी घडवेला तुला उपवास. वा, वा। ओल्या मातीने चालताने तुडविले काट्याचे फास आई माझे मायेचा सागर. तुला तुझे जीवन आधार. हो, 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 हो। ई जर उपकार विये, हाव, तो याडी बापेर। वा, वा। छेनी? पण ई उपकार तम हम भूलगे महाराज। वा, वा। पण जी उपकार तर आपण याडी बाप आपणेन तमेन हमेन जन्म न दव, हा, तो येते लगस कोनी आते। कसेन आयवाळ रा? आते लगस आयवाळ ते काई? हाव, कोनी। कोनी आयवाळ रा। वा, वा, वा। अतरी पब्लिक कोनी देखेवाळ रा। वा, वा। मन मार याडी बाप जन्म न दव। हा, तो हम आत कसेन आयवाळ रा? तो आपण आत कसेन आयवाळ रा महाराज? वा, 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 वा। आयवाळ रा काई? कोनी आयवाळ रा। कोनी आयवाळ रा। अरे वा। पण ती जर उपकार विये। हाव, तो याडी आणि बापेर। पण जना तम हम छोरान, हा, वाया कराय। वा, वा। काई किदे? वाया कराय। वाया कराय। वा, वा, वा। जना छोरा टिळा किदे। हा, वा। टिळा किदे जना छोरान घरेर बार काढे। वा, वा। काढे कोनी या? हाव, काढे नी। नी याडी। काढे, काढे, याडी तार सामू ध्यान छ, तुम काढे। केवडी छो? हा। बोले मग गम धिकारी जो। वा, वा। जना छोरा टिळा किदे आपण, हा, वा, जना छोरान घरेर बार काढे कोनी? काढे, काढे। पण छोरान कसो सेराईच? काई की? हा? हा, चालेल महाराज। ढिलो ढिलो पातळे गे मनक्या, हा। हा, जाय द, जाय द। वा, वा, वा। जना छोरान, हा, टिळा किदे, हा, जना छोरान घरेर बार काढे, वा, वा। जना हमार डाई साणी याडी गीत बोली, बोली। अन वो गीतेर माई छोरो वेतडून सेराई। वा, वा। वेतडून काई की? काई की? राम लिकळो नगरी रे बारबाई राम। लिकळो नगरी रे बारबाई। राम लिकळो नगरी रे बारबाई राम।हा।लिकळो नगरी रे बारबाई। रामेरी सैना देखो बाई राम। बोल, बोल। रामेरी सैना देखो बाई। रामेरी सैना देखो बाई राम।हा।मेरी सैना देखो बाई। हनुमान बडो बलवान बाई, हनुमान बडो बलवान बाई। हनुमान बडो बलवान बाई, हनुमान। बाबा। हनुमान बडो बलवान बाई। उठो सागर ती मारो उडान बाई, उठो। उठो सागर ती मारो उडान बाई। उठो सागर ती मारो उडान बाई। उठो। हनु, हनु। सागर ती मारो उडान बाई। हो, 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 हो। राम लिकळो नगरीरे बार बाईया। वा, वा, वा। राम केन की? हा, वेतडून। वेतडून रामेर उपमा दिनीच। वा, वा, वा। रामेरी सैना देखो बाईया। हा, वा। हा, सैना केन की? हा, बेटी जे प्रजान। वा, वा। सैना की। हा। हनुमान बडो बलवान बाईया। वा, वा। हा, ऊ तो सागरेती मारो उडान बाईया। हनुमान केन की? हा, लेरियान। वो कोतळेवाळे लेरियान की। वा, वा। बस मार याडी गीतेम कतरा गम्मत छ। हा, वा। इतिहास छ याडी। वा, वा। मार घरेर वात छेनी। हा, वा। तम बोलमेली जको केरो छूं। हावे नी। हा, काल परम मारो भी वाया हुयो। वा, वा। काल परम? तारो ई वाया हुयो। हे, मारो कोनी हुयो। अन केरो हुयो? मार टांडेम वाया हुयो। वा, वा। वो तो डाई साणी गीत बोलरी ती। हा, वा। अब गीतेम गीत हान थोडा ई छ। वा, वा। अब वो गीतेम हळद, नूण, खोडी, मसालो से भेळ भाळ छ। वा, वा, वा। अब कुछ गीत, हा, इतकाईच, पण मार टांडेर वात केरो छूं। तारस टांडेर वात क, एवढी कज मत। वेतडू लिकळो आंगळे रे बारबाई।आवा।चार बाप पाणी माई भेळो बाई, दी गिलास पीदी जना कळो बाई, वाया रोटाई म कोनी कळो बाई, दीदी खप गायो वेतडू रो साळो बाई, डडम डम, डडम डम। वा, वा, वा। असो वाया हुयो काई? मस्त वाया हुयो महाराज टांडेम तारे। अब भजन मस्त वाटो। हाव। करताणी ये भजनेबद्दल दिलीप साहेबराव राठोड, पाकीटांडा। बरोबर छेनी भिया? दिनो जको नाम बरोबर छेनी? हा, ये हमारे भियासामू सदा 51 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू कार्यक्रमेन सुरुवात। वो तो ने लकड़ी आइन तो रे तो पच्चा वच्चा है त्या। दिलीप सर। बरोबर काई केरे, लार काई छ देखो नी बस। दिलीप बापूराव। दिलीप बापूराव भाऊ। हा, लकड़ी जमीनी। दिलीप बापूराव राठोड, पाकीटांडा, ये हमारे भियासामू सदा 51 रुपया। धन्यवाद, धन्यवाद। चालू कार्यक्रमेन सुरुवात। पण ई इतिहास महाराज, वा, पछे इतिहास कधीतरी पाणी फरगो, हा, ये इतिहासेपरिया। हा, कधीतरी पाणी फरगो। पाणी फरगो महाराज। वा, वा। साधु संत ईज के, हा, देह काळाचे, देह काळाचे, धन कुबेराचे, वा, इथे माणसाचे काही चालेना। देह काळेर छ, वा, धन कुबेरेर छ, हा, पछे मनक्यार काई चालेवाळो छ सजनो? वा, तमार हमारो काई चालेवाळो छेनी। हा, वेगो टाइम महाराज। हा, अते लगस म बोलो, हा, तमार सेवाम कदी कमी जादा हुयो वेगो विय, तो तम मार छो, म तमारो छूं। गुरु बिना रो। वाजनी मारो बिनारे।संत बिना रो। वाजनी मारो बिना रे। हे गुरु बिना रो। वाजनी मारो बिना रे। संत बिना रो। वाजनी मारो बिना रे। हे गुरु मारो नामदेव मुरली वाळो, भिया मुरली वाळो। वा, वा। सीता देवी दास लगाय चाळो गुरु। बिना वाजनी मारो बिना रे। संत बिना रो। वाजनी मारो बिना रे।हो। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय गोर, जय बंजारा।